ܒܫܝܢܐ ܐܬܐ ܠܘܟܘܢ قناة العراقية السريانية ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܡܪܝ ܝܘܣܦ، ܚܙܐ ܠܘܟܘܢ ܐܕܝܘܡ أجواء ܛܒ̈ܐ ܒܣܝܡ̈ܐ ܒتنصيب سيدنا البطريرك ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܬܠܝܬܝܐ ܢܘܢܐ. أكيد ܦܨܝܚܘܬܐ ܪܒܬܐ ܝܠܗ ܬܐ ܥܕܬܐ ܕܝܢ ܟܠܕܝܬܐ ܘܬܐ ܥܕܬܐ ܟܠܗ بصورة عامة، لأنه ܐܢܝ ܐܘ عرس كنسي ܕܒܪܐ ܠܗ ܕܚܙܐ ܠܘܟܘܢ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܝܠܗ ܦܨܝܚܘܬܐ ܬܐ ܟܠܗ عراقيين، ܡܫܝܚܝ̈ܐ عراقيين ܕܝܠܗ ܐܟܐ داخل العراق ܘأكيد خارج العراق. ܡܨܠܘܚ ܡܒܕܠܗ ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܝܗܒ ܠܗ ܚܟܡܬܐ، ܕܝܗܒ ܠܗ صحة ܛܒܬܐ ܬܪܝ ܓܗ ܕܡܪܚܫ ܥܕܬܐ ܕܝܢ ܠܩܕܡܐ. ܘأكيد ܟܫܟܪܘܚ ܟܠܝܗܝ ܐܢܝ أساقفة ܘبطاركة ܘكهنة ܕܐܬܐ ܠܗܝ ܡܢ خارج العراق ܠܐܟܐ ܬܪܝ ܓܗ ܕحضري ܐܕ احتفال كنسي. ܦܦܨܝܚܘܬܐ ܪܒܬܐ ܗܘܐ ܬܐ ܟܠܢ، ܘأكيد ܐܚܢܢ ܟܫܟܪܘܚ قناة ܕܝܘܟܘܢ ܕܝܬܘܢ ܡܡܛܘܝܐ دائما ܐܢܝ احتفالات كنسية، ܘܗܡ ܐܢܝ ܕܝܠܗ اجتماعية ܬܐ ܟܠܗ ܐܢܫ̈ܐ، كنسية واجتماعية ܕܝܬܘܢ ܡܡܛܘܝܐ ܠܗ ܬܐ ܟܠܗ ܥܠܡܐ. ܦܦܨܝܚܘܬܐ ܪܒܬܐ ܝܠܗ إنه ܕܚܙܐ ܠܗ ܟܠܗ ܐܢܫ̈ܐ ܐܘ ܝܘܡܐ تاريخي، لأنه يمكن قسم ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܒܣ ܚܕܐ ܓܗܐ ܒܥܘܡܪܗ ܟܚܙܝ ܗܕܟܐ احتفال تنصيب البطرك. ܦܡܨܠܘܚ ܡܒܕܠܗ ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܝܗܒ ܠܗ ܚܝܠܐ ܘܩܘܬܐ ܘܚܟܡܬܐ، ܡܨܠܘܚ ܡܒܕܠ ܟܠܗ مطارنة، ܡܨܠܘܚ ܡܒܕܠ ܟܠܗ ܟܗܢ̈ܐ ܘܟܠܗ رهبان وراهبات ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܕܝܗܒ ܠܢ ܚܟܡܬܐ ܕܐܝܒܢ ܕܡܡܛܘܚ ܥܡܐ ܕܡܪܝܐ ܐܠ ܕܐܘܪܚܐ ܕܝܠܗ ܛܒܬܐ ܛܠܗ ܓܘ ܚܟܡܬܐ ܘܝܘܠܦܢܐ ܡܫܝܚܝܐ ܛܒܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܛܠܘܟܘܢ.